समदिरकनो जय सेवा। नना मंगम विषमराव, पीएचडी स्कॉलर आंथ्रोपालजी। नना वेहवल विषयम बतलित्तके, 2001 सेन्सस वासेर मंता, सॉरी, 2021तो सेन्सस वासेर मंता। इनके भारत देशम नगा सर्व जनाभा जनगणना वासेर मंता। अदेनगा मरटु गोंड्स इत्तके इनके सर्वसाधारणंगा समदिरा माइंड नगा बतल मंता इत्तके, गोंड्स इत्तके मरटु समदिरु हिंदुवुलक इनवलु उंदी माइंड नगा मंता। मरटु हिंदुवुलक आयवटु, मुस्लिमक आयवटु, बौद्ध आयवटु, सिख आयवटु, ते बतल आंदट इत्तके मरटु गोंड्स इत्तके गोंडे, मावा मतम गोंडु। इदु नना वेहवल आयो, भारत देशम नगा अत्यंत उन्नत स्थायी न्याय व्यवस्था सुप्रीम कोर्टु 1971 संवत्सरम नगा तीर्पु सीता, गोंडुलकु हिंदुवुलकु आयुर इंजरे। ते अदेन लासी नेंडु मरटु दुसरो धर्मतेके सोनवकने, नेंडु मरटु हिंदुवु, मुस्लिम, क्रिश्चियन धर्मते सोनवकने, मावा गोंडी धर्मते सोंदन लासी, 2021 सेन्सस नगा भारत प्रभुत्वमु इनके बतल कीता इत्तके सेपरेट कालम, ट्राइबल रिलिजन इंजरे सेपरेट कालम इर्ता। अदेन लासी मरट इनके 2021 फिब्रवरी तलके सेन्सस जरगंता। असके रिपोर्ट येतले वानिके समदिर बतल कियाना इत्तके मावा मतम इनवल कालम नगा गोंडी धर्मम इंजरे सेपरेट मरट लिहिकिसियना। बारितके मावा आचार विचार, मावा पेन व्यवस्था, मरमिना व्यवस्था, पुटिनेकी बदगिरे मावा हिंदू धर्मत काई, मुस्लिम धर्मत काई, उंडे क्रिश्चियन धर्मत काई, मावा अलग मंता, मावा भाषा, वेशधारण। बारितके 1950 तलिके, 52 तलिके बतल आता इत्तके सेन्सस नगा मावा जनाभा, मावा मतम इनवलु अगा दिसेर सेले। बारिते ब्रिटिश कालम मनके 1871-72 तगा ब्रिटिश प्रभुत्वम बतल इत्ता इत्तके माकुनु अबारिजिनल इत्ता। आहने 81-82 तगा गिरे अबारिजिनल इत्ता। आहने 1891-92 तगा गिरे अबारिजिनल इत्ता। 1990-91 तगा एनिमिस्ट इत्ता। आहने 1911-12 तगा एनिमिस्ट इत्ता। 1921 अनि 22 तगा गिरे एनिमिस्ट इत्ता। आहने 1931-32 तगा ट्राइबल रिलिजन इंजरे असके कालम सेपरेट इर्तेर। आहने 1941-42 तगा ट्राइब्स इंजरे सेपरेट उंदी मावा गुर्तिंपु गिरे। असके ब्रिटिश गवर्नमेंट माकु स्वतंत्रम वायवा मोदल गिरे माकु सेपरेट उंदी कालम मत्ता, रिलिजन मत्ता। ते नेंड स्वतंत्रम वात पजा बतल आता इत्तके मावा मतम इनवलु इनके सेले। बारितके भारत देशम नगा गोंड्स इत्तके समदि ट्राइबल्स नगिरे भारत देशम नगा गोंड्स न जनाभा वेले मंता। अदेन लासी मावा गुर्तिंपु, मावा अस्तित्वमु तुन कापाडन लासी ईसारी सेन्सस नगा समदिरु गोंडी मतमु, गोंडी धर्मम इंजरे लिहिकियन इंजरे मीकु विनंती मंता। जय सेवा।